Dae Boa. Dae Boa. Ede, lao ta be ake la? Dae Boa, lao pu co'o oi aka tolo kau ba ama, soalnya mai mbere awi. Au si nuntu nggomi re, nuntu kempampa nahu ta bune. Au? Lao co'o pu oi aka tolo, soalnya mai mbere ka awin. Si pahu nggomi e, au wali nggahi. Romo mpara ama ma nga'u na mpongo woi, mpongo woi au? Toa ke. Laina mpongo woi, lao co'o pu oi. Soalnya mai mbere awin re. Tele ke. Sia nuntu ma lao ncau re. Lao ngoa pu pede re, mu dula si re, mu dula pede. Iyo. Ngoa pu amam ka, nggahi Dae Boa, Dae Boa ka na ngena ita aka tolo nais de, lao co'o oi, soalnya wara mbere ka, ngoa kandede, ringa? Ndede taho nggahi mada re ni, lao co'o pu oi. Kampampa tu, na la pesa lagi kila. Nuntu nggomi. Mpinga ita, pusing kaina mada. Tira piti, lao.